La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Kullakanaka, taqi jumanakaruwa arunt'anipxsmana aka alwatana, Diosan munasiñapana, Diosan khuyapayasiñapana. Alaxpach Dios awkiru Dios pagarasina, ukhamaraki jumanakaru Dios pagarasas. Munat ist'ch'ukir jilanak kullakanaka, jaya tiempow chhaqwayxtan. Pero ukampinsa Diosax muniwa jumanakampi aka alwatan wasitamp aruntaskasina. Niyaw sanipxsmana, alaxpach Dios awkiruwa Dios pagarta, ukhamaraki jumanakarusa Dios pagart'apxaraksmawa, khitinakay aka urasana aka radiomp chikt'atäsipkis todavía. Aka espacio utjkipana, jumanakar aruntt'anipxsman, jumanakar sanipxsmana, Diosax yanappana, Diosax bendispan sasin. Munat ist'ch'ukir jilanak kullakanaka, kawkha lugaranakanxay ist'asipkta aka radio La Cruz del Sur, programa aymara. Pero ukampinsa, niya akax chika maräxaniwa, jumanakampi, jichhaw wasitatampi jikisisktan. Ukampi nayax jumanakaru chuymacht'aniñak munapxaraksman, aruntt'aniñ munapxaraksman. Diosax wakichaskiwa, Diosax munaskiwa, jumanakampi wasitampi jikisiskaña, aka radio tuqi, jumanakampi aruntt'asisa, jumanakampi parlt'asisa. Diosax kunurtuki wakichini, kunapachkamay wakichini, uka jumanakampi, juk'ampi Diosan arunakapa yatxatañäni, juk'ampi Diosan arunakapa amuyt'kañäni. Pero jichhax aka alwatanxa, aka domingo alwankasinxa, alaxiki jumanakar aruntt'anipxam, chuymacht'anipxam. Niyaw sapxsmana, nayax Diosar Dios pagarta, jumanakar Dios pagarapxaraksmana, jumanakax urapxta, awisapxitu nayaru, wali urapxatama, Dios pagarapxsmaw, wakisiw jiwasanakax cristianonakax, hermanonakaxa, maynit maynikama, yanapt'asiñaw ukham oracionampi, chuymacht'asiña, taqi kunansa, ukawa cristiano sata, ukaw hermano sata, jilanak kullakanaka, Diosan arunakapax uk yatichistu. Ukat jumanakar Dios pagart'apxsmana, jumanakar sapxsmana, gracias hermanos, walikpuni nataki urapxta. Jumanakan oracionakmaxa, ist'ataw alaxpach Dios awkina. Ukat todavía nayaxa jakallaniskta aka urasana. Ukat nayax wasitatampi, aka urasan jumanakampi aruntt'asisktan. Munat ist'ch'ukir jilanak kullakanaka, urasax purininiwa, kunapachatix jumanakaru sapxäma, mä testimonio arst'apxäma, kunjamas nayax uka ñanqha usumpi usuntasin t'aqhisiwayta, uka tuqit chiqpachansa janiw taqini ukham usuntktanti. Yaqhipanakax pasilakwa, uka usu pasawayapxi. Yaqhipanakasti t'aqhisiwayapxiwa. Yaqhipanakasti uka usux aka uraqit apxaruwayxarakiwa. Ukhamaw, janixay jaqix igualakstantix, kunaymana utjktanxa, ukatapï ukhamax jilanak kullakanaka. Sasinaw jumanakar sanipxsma, aka urasana. Ukhamipansti, jumanakampi aka urasan jikiskasinsti. Sanipxsmaw munat jilanak kullakanaka, kampunkirinaka, provincias, ukhamaraki aka jach'a markan, khitinakay ist'ch'ukisipksta aka urasan aka radio, taqi jumanakar aruntt'anipxsman. Diosax yanappan, Diosax bendispan, Diosax jumanakampipan sasin, munat jilanak kullakanaka. Diosax wakichaniwa, Diosax munaniwa, jichhañaya khitinakatix aka radio apnaqapxi, ukar parlt'askaraknwa, ya espacio churakitay sasina, ukat parlañäni, yatiqañäni, q'uchuñäni Diosar. Akar urasansti, ukham mä juk'a rato jumanakar arunt'aripxsman, ukham mä juk'a rato jumanakar parlxayt'aripxsman, ukakiw chuymaxan utjarakitu. Janiw kunas juk'ampis utjarakituti, jilanak kullakanaka. Pero ukampis nayax jumanakar sanipxsma aka urasanxa, aka kunatix todavía ichhax walt'ayaskiw uka ñanqha usux, uka coronavirus sata usux. Cuidasipxa jumanakax. Janiw walïkiti, niya jumanakax uñjapxta. Mejorapuniw caso luraña, uka barbijo usaña, ukhamaraki janisinti jak'ar jak'achasiñat, uka tantachasiwinakax jithiqtañawa, ukat contagiasix. Jilanak kullakanak, parlaripxayasma jumanakaru. Yatkasiñas nayax, a veces akham hermano ukasinx, mä usutarux tumpt'atañampi, wakisipi tumpt'añax, ukat contagiat, ukat janiw cabellex mäkis, jilanak kullakanak. Sasinaw jumanakaru parlxaytanipxsmana aka urasan. Diosax yanapstapxsmay. Diosax bendistapxsam. Cuidasipxakita jumanakax. Ukham jan t'aqhisiñataki. A veces waynanakaru pachaw yast'usuntuwix, wawanakam pachaw katji aka usux. Khitirus katjakiwa. Janiwa akax wayna wiskhiti, ni awki wiskhisa, ni qullqini wiskhisa, ni pobre wiskhisa. Khitirus contagiakiwa. Contagio personal satapi. Uka jiwasax akham parltanxa, ukamp chika uka virus, ukax mistsu lakasat, khititix uka urump katkataxa, ukat uka jak'ar makhattan jak'at parltanxa, ukat ukapi contagiastux, ukat ukapi amuyasiñasax, ukat jaypachatatak parlañax jaqimpix, no importa usutapasax, janis usutapan, jan yatkaraktanti kawkiris usut, kawkiris jan usutäkukxa, ukata importante jiwasanakar cuidasiña, sasinaw jumanakaru parlxayt'anipxaraksmana, aka urasanxa, chuymacht'apxnipxsmana, munat isch'ukir jilanak kullakanak. Qawqha jilanakax sarxsi, walkani pastoranakax sarawayxi aka uraqitxa. Kamacharakiñän, ukhamay Diosan nayraqatapanxchi, Diosan chikt'atakixchi, jiwasanakax janiw axsarañäkarakisa jiwañarus, Diosaw, jiwaña, apóstol San Pablox siwa, nayatak jiwañax gananciaw, siw. Jakañasti Cristo, ampi, ukat janiw kunat llakisiñäkis, solamente Diosar Dios pagarañakiwa. Nayas Diosarukiw Dios pagarta, todavía mä tiempompi churaskistu, mä urasampi churaskistu, jumanakampi parlañataki. Jani Diosax akhakamaksatasapanxa, jani jumanakampi mayampis aruntasxarakisanti. Pero Diosax muni, Diosax wakichi, munat jila, munat kullaka. Sasinaw jumanakar parlxayt'anipxsman aka urasana. Ukhamipansti, Diosax yanapstapxsmay, Diosax bendistapxsam. Sasinawa, aka alwattana, aka tiempo, aka horas awtkipana, jumanakar arunt'anawayapxsman, munat jilanak kullakanaka, Diosan munasiñapana, Diosan khuyapayasiñapanakiya, sasina taqi jumanakar. Diosax bendistapxsam, munat ch'ukir jilanak kullakanaka. Wakichañäniwa, yatiyanipxamawa, kunürunakay jumanakampi wasitat parlchiñäni, wasitat jikisxañäni, pero ichhax ukham arunt'iri, chuymacht'irikiwa, jumanakaru parlxayt'anipxsman aka urasana, mä juk'a tiempo, mä juk'a urasa, munat jila kullaka. Sasinaw sansman aka urasana. Diosax yanapstapxsam, Diosax bendistapxsam. La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida.